Arera, kayu sa agen ting kat ma. Anda agen ting ngun sara si ara. Kayu sa gan bu chong. Kuyu ating anyu chong ra kidek chong sara. Kidek chong, mung na kidek bung, ana fen na kidek bung sara. Agen anyu chong ka sugu top bang ma. Anda uri agen anyu chong ka sugu tom sara agen anyu chong nara kuyum. Masek-masek na sa kutiu-tiu no. Kuyu sa giop mat bang ma. Anda uri nong kada ari lakat ma. Anda ari ra si en kuyu sa. Along na phel nam dang thok kati na na handa. Rum tak se ting nang kayu sa ten ka. Dut mung su mu mung chong sot na ulom mat nang ka tiu bo thong nying ma. Ana uri tu chet kara ari lakat ma. Along are athiak abong um la. Ta den ma kat ko. Are chet chen nyim bo kata kap den bo shu. Anda emang sara long shul na. Su mu mung mung la pandi ra. Rum tak se ting na diak ngrong ma. Ana diak ngrong bara long. Long mu liang ka ting sara. Su mu mung ra taka ching ma, along gore ya. Su mu sa mazu ari ka do bam gong re ya. Ala re tak se ting na ka sam sot chit gok ya. Along gore ya ari. Su mu sa mazu ari lot. Ari lom ra ari ka shu. Ubi ung lap ka ung chuk ding bo sa. Nang sim nyu sa te i kap kat ni ding me. Ana uri sa mazu ka van non me. Su mu mung ra. Ana su mu mung ra uri do sa mazu ka van non leng sara na. Rum tak se na tang ka riak bet me. Ho ri ya. Mara sa mazu ka van na thor me lin makat mo ya. Along ho mara sa mazu ka van leng sa ri ya. Go atom ka sot makat mo ya. Anda e do gurung la ri ya ho re. Sikdem ka tamjik achong sa yuk mat kong ra ho murum shu ya. Ana ten tamjik achong sa yuk mamat kong ri ya. Shu no mu na la ho ra mak gat mo ya li na ra. Rum tak se ting na riak bet ma. Ubi ka shu ulom mat na riak bet bing ma. Ba na ra rum tak se ting ru bin na non ma. Ana rum tak se ting ru bin na non leng sara ure. Te i ra ure su mu mung ra ure te i sa mazu ka van thom bara. Ung la chuk bana. Ung lap na ung la chuk bana pe ba li ka la kiang ma. Ana li ka la kiang sa ta ka pang blang la puk na ra. Gora liang are sa mang la pandi ka ma ya. Gora liang are sa mang la pandi ka ma ya li na ra jin na ra long. Saknam ya sam kio nong ma. Ana saknam ya sam olomat na kio na jin sara long shula ma chet ma nyin na sara long ubi. Kiung sa mara chong na la um na la ra long ung hom ung la pandi ka meli na ra pap rong ma. Ma chok ra ure su mu mung sa brang ra, su mu mung la pandi ma. Anda emang sara hudo sa brang do do ubi long sum shi sa ten kara hura ulomat ra long hura. Uloma jin ma, anda uloma jin bara long gen na la long bisa mara tong na pap rok na, hora mang la pandi ka meli na ra long. Pap cherok na. Anda uloma bam na ra long sinyem. Senap uloma pet long nong ilon ra long. Cheti ran ma. Ana cheti ran sa teka long hura long ubi sa liang sa ure mang la pandi chun na ra long hura. Mang la pandi chun na ra long ure kiung sa pandi chun ma. Anda kiung sa pandi chun sara um na la la kiung sa pandi chun sara long hura ka shu. Hudom ra long sarong tedi kat long lat na ayu avu mat gong ra. Ure tedi ura lokal ikta mak non shemya. Ikta ka chong ka tedi kat ta long lat na ikta ayu avu mat gong ra. Tedi ura ka chong a chata mak non shemya. Anda ulomat na ra ulo do. Tedi do yom long lat na ra bin gat bu ma hudom ra long ra hura ka shu are. Mayal lyang sa chemu pandi ka chun ma. Anda uloma mayal lyang are sa lat chemu pandi kat uloma chepleng sa ra hudom ra long. Ulo do tedi do gyom long lat ma bibam bibam bana ri lon da long. Abi sa kuyu sa sumu tenchi rong sa kasyu tedi chong ro um la chemok non ma. Anda ulom ma chemok busing sara ure gyom long lat bam bara lembu kat nying ma. Anda lembu ure ra hura long thul. Sikir den yong liang wan ra thul. Dong long nong ma, thul dong long nong bara ta ba long ra hura upar jong gu liang ka chikyang ma, upar jong gu liang ka chikyang sara ta ba nong na long kasyu slim pakyal lembu sa liang ka chikyang sara uba ra long kasyu pram long kliok. Kat kara long. Long kliok thamu ala pram long kliok long kara long kasyu ure. Mara kat da hudo sa ure thik liang ra then sa ma then da ure zang ni ma thon phel aliam kuru vyok na ra te liang da ni me. Anda ure lembu ra ching me sho ang kasyu sa pandi sa ten kara are hu dop un shepa eli na ra along hu are hudom li no long non gat ba eli na. Hu ra ure kasyu mara da bu sa ure. Den ka kyau me lembu ra. Anda ure den ka kyau bara ure lembur den ka kyau bara ure kasyu agen ma hura yeu da me. Hudom ra lin lin ma gat thom syo hu yeu non me syo. Gore adom si yor na rong na abi da ni me ya. Ana hos rong lat non pa ya. Emang sari ya hora long abi kasi sa chop mat na liang are ka rong na pam o ya. Ana setha gurung la go lat na are bega dum kat katyu na long kliok are ka la lat syu ya. Ana lalang sari ya ho na ra kasem da song fan. Ana rip mat nang ka, ulom mat nang ung achong mat nang ka ho kasem ka se gong ri ya. Ho la azik un syu ya ana are sek dum la azik un chit ni ma ya. Li ban ra along hora bi do kasi sa chop mat na bam oi li ban na ure. Agen thing ure ra lukrong ban ra hodo sa. Thik liang ram la gyom na ra long thik liang ra then lat sa then lat da lo hodo sa peng ka la rik me. Peng ka la rik bara ala akur ka tinya thap niam me syo. Anda ulom la rik ban ra hura chola long ure kasyu. Semu mung la pendi lang yu non me. Ure lembur uba long liang ure ka long ure agen thing sa chop mat na rong na bam me. Anda ulom mat na chul yit leng sara long chuba yu na ra semu mung sa dep ka along. Ayu avu mat na dang ma. Anda dang sara long ure kasyu agen thing na ra akur kat ta ot na thap. Lata akur nyet ta ot na thap. Akur sot sam ot na thap ulom mat na tham sara long. Alon ni ra long ure semu mung ra abung lom vi ple, tek nom lom vi ple, anyur lom vi ple, amik lom vi ple ban ra anda. Ubi mak gang ma. Ana ure ra ulom ma sio rum tek se thing na riak bet yet thong ma. Ho di ya. Tam zik achong mat na yuk mat kong ri ya ho merum syu ya. Tam zik achong ma mat kong ri ya ho sa tha gurung mak gat syu ili na sio rum tak si na riak bet yet thom bus riak ra ure cha zong ma. Anda uchong ra na ra long ure chemu sa pandi ure semu mung ra uchong na cha mak ma. Anda ulom ma along sia sa huyu gan bu chong ra ulom mat nang ka agen thing chong ram ulom mat na sugu tom sar ulom ma agen chong anyu chong na ra ulom mat na kuyu se gyop ulom ma syu no mu katyu na lat nang ka ulom mat na gyop mat bambu nying ma. Ana ure wan sari ya kuyu la ra along are agen thing anyu thing chong ka kuyu subu top ka chi sa. Tendok ra liang abi lom hlap ka chi mu.